Nói thêm thì nói thêm đọc này kia. Mà cái bạn là mục sư xin gì hay là mà là kia, mà là lẽ mà là kia, cái trải nghiệm ăn, cái kinh nghiệm đến đây ăn thì mà cao rồi đó thì nó cứ đọc kia. Cái quá đơn giản đó. Hà Nam, thành phố nào hay tiếp vào nào? Khỏi tách ở trên này, cái mà Hà Nam. Hà Nam, Quan Châu. Lah mâu. Sinh hoạt, jêh nây geh lah hăn năp ƀă ta geh năp, ƀă lah plơ̆ hăn năp ri jêh ma păng geh lah. Ok, lŏ ăp Kôranh Brah, ma kơt nây Kôranh Brah ăt geh. Ăt geh ƀă ma trok. Ueh jêh ma, ueh đă trai dih, mian ra, yơn ma hŏ ta dei, trai nơh. Gia đình một cái hăn về. Bu nar aơ ri gâp mân lah, lah đŏng jêng Brah Ndu kŭm jêh ma nau ngih srôh, tay nau Brah Ndu ngơi, jêng lah, jêng lah he ma ti ma gâp đŏng jêng nau kan. Nau rêh jêng, nau pah kan Brah Ndu. Lah mâu hăn ndrăp, mân ma di Brah Ndu he, nau jêh năp nơh. Gay ma tâm tĭng ri kơt nây, nau tâm tĭng nau Brah Ndu ngơi. Đây jêng nau hăn lah yơn, hăn lah kiến thức trong sự học, học hỏi. Nhưng mà tĭng nâm nau Brah Ndu kuăl he tĭng jêh năp ri, tĭng êng nâm. Nau mâu ôp păng tŏk nây păng đầy đủ trọn vẹn. Nhưng mà trong thời gian he ri, pah kan ma Kôranh Brah jêng nau bu ma ăp nâm jêh năp ri. Mâu lah hăn tât trong 3 năm nây. Păng mâu lah trọn vẹn mâu jêng. Hăn nti cả đời he. Càng học càng tốt, càng học nhiều càng tốt, càng tiếp thu nhiều. Ti kơt gâp hăn nti bơh ma năm 90, nau nti nau ngơi ta ba. Dah hŏ nau pe jêh nau Lao ăt nti ta nây, i jêl ta nây, i ăp đŏng giáo sư, ăp đŏng mục sư nti, i jêh srôh, i nar aơ nơh, i kơt nây tâm ban đŏng. Lah ma mbơh sŏng, lah ngăn kơt nây geh nau ngơi đê̆. Du huê ngơi, lah ngăn tâm tang, lah ngăn êng êng nau, kơt nây vât. Dăn lah ueh đŏng ma, ê lor lơn lah ueh ma Kôranh Brah jêh lah ueh ma nau nti jêh lĕ phung chroh he ta jêh. He jêh tâm he nti nơh jêng lah bơh năm 2023, tât năm aơ jêh 2026, jêh nti tâm 3 năm bơh. Lah ueh đŏng ma phung chroh he tâm kơl đŏng jêng bơh ƀă. Geh đŏng nau jêh êng năng nau nti jêh ƀă nau nê. Financial a ri di jêh nơh. Samƀŭt sămtra jêh nơh. Ma geh một phần hơ geh mpôl hội he nê, kơl nê samƀŭt hơ jêh nơh. Tê di he năm jêh nơh. Tâm năn jêh ma geh ma tông lah. Hội he jêh nơh, he nhập phần hội phần păng di jêh nơh. Chŏ prăk hội kơl jêh nơh, tâm ban online he kơl nê ƀă. Ri ma tĭng nau ăn jêng, jêng ăn jêh năp, jêng hôm nti chŏ đŏng jêng jêh năp ăn tĭng Kôranh Brah, tăp ăn nau lăp kan, mâu lah mâu trong hăn jêh năp jêng ăn hăn gĭt tâm du ai tâm nau, tâm lăp jêng, gay ma măt Kôranh Brah uănh. Kon ngai ban bok, sĭt lah ueh. Lơ lơn tâm nau sa gĭt, ê lor kơt nti nê jêng lah kơt lŏ đăng bok gĭt nê jêng lah mâu, kơt nau mâu gĭt nau ngai ôh gĭt. Jêng lah nau nti nê jêng, mâu gĭt tât gĭt, nau gĭt đao tât păng, sĭt jêh đao ôh nau ueh. Ndrel ma đặc biệt lah jêng nau nti. Tât păng, kơt gĭt păng, ƀĭng bĭt păng tât bu, păng bĭt păng, nau rŏng păng têh, păng tât. Nê jêng lah phương hướng nê jêng năp nê, nau tâm lŏ kan, tâm cá nhân tức là nau kan, jêh bản chất, phần tâm linh nê, sắc, nau kan, sắc, nau rŏng Kôranh Brah, jêng chang ma lĕ mâu. Đặc biệt tâm linh Brah Ndu, jêng lah bơh phung chroh, tâm lŏ kan, tâm ƀon lan, ta ăp ntŭk he bu. Nê jêng chương trình, tâm lŏ kan, lăm sơm, tâm lŏ sa, tâm lŏ jêng chuă jong tâm lŏ phung nau rêh, tâm rêh ur sai, tâm lŏ kon, tâm lŏ kuăng jêh, lăm ƀar êng hŏ gĭt tay, Tâm dŭt tâm kra jêh, ma kuah lŏ jêng, kuah lŏ phung chroh, jêh lŏ nau bu săp êng kơl, hên jêng tâm geh nau lŏ. Jêh ri mĭn lah hên gĭt năm ông nau ngai ê, jêh lŏ hên năm, hên support hên năm, jêh lŏ hên năm phung, đây là Tông Trôn, thì khen này là đây là Trôn này, thì khen này tâm na ra, gĭt lah để tạo là hên học đi, học qua mâu ngăn nào mà nhưng mà tiếp thu thì đây từ mình, mà cái kinh nghiệm anh, mà cái experience anh là sách hay là hai năm, thì là ôi mua chín, là còn cả sách, thì là khám ập mà hên cho lên, là cái năm còn đây đó thì còn thu năm nê, thu năm rlau, thu năm du, sŏng ăp ma hên nê, joi bơh nê, thu năm dơm, si kơdơm si lah ueh, mâu thu nê. Lah ueh dơm. Đŏk mâu ăn ni nê ba nă oi nti hên nê lah nê. Hăn tât tông nti bên kia, yu kia, Sky nê păng lah oi jêng hên bơh nê. Geh tât nê man ma prăk pring gơm hăn. Prăk sa ngar geh đŏng. Geh tât nê ăt gâp păng than gâp geh lăp jêk ê. Jêh tât gâp ăt na sa ngar geh gâp prăk nau hŏk đŏng. Prăk săng đŏng. Jêng lah pring săng jăk đŏng. Thì có lúc nghỉ trưa một ngày thì có thể một bữa, rồi là hàng ngày một cặp và tiệc chung thì ai cũng gặp gỡ. Nghe cậu hay cái đó thì chạy mình đưa cái chồng gặp một cái ối chuyện là bà là hỏi lòng là thì chia mà cái là tài liệu học này. Tụi môn là 300, môn là tầm năm thứ tư là nộp môn của con là thằng ai là 200 mấy. Thì chỉ là cái điện toán mà hiện tại nhất là tài liệu thành phần luật này chỉ là trước mặt thành phần đông. Ngay cả cái buổi sáng, vào tầm môn hôm nay là thứ năm đi, thì môn còn kia ba đen. Thì là có thể vào 2000 mấy, thì chỉ là trước mà có nói các cái buổi sáng đó đấy. Thì là cả nào đây tụi mình ra. Bao nhiêu mình ra đu, chỉ đu. Ăn đấy, để mình thăm xoan, ra đu ăn đấy, mà tập đi rồi đấy. Rồi là tụi trẻ. Thì cả hát kinh nhân, cả ông tụi đi đó. Nhặt một cái pap, một cái. Pap Samot. Samot. Đó là sao. Ok, ba nê ta păng. Bu Jimmy, bu Samuel, giáo thư Gơm. Rất là quý vị, anh Jim. Bài này là một cái ốp tại Việt Nam. Ok. Các bác, em nói biết. Ok, thấy chưa? Em đi luôn bên ấy hả? Yeah. Ba nê he mra mbơh sơm, dăn Brah gŭ ndrel ma khân păng, jêh Brah gŭ wi ăn tay nơh. Dăn he yơk ndrel, he gŭ mbơh sơm. Chơ tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, mông aơ ueh ta năp Brah Ndu. Kôranh Brah ơi, nau rêh jêng mpôl phung kon lah mâu geh nau yô̆ Kôranh Brah. Hên mâu dơi đŏng srôih, nâm bu hên mâu dơi đŏng nâm bu chroh ma Kôranh Brah. Tơlah chroh jêh nâm bu Kôranh Brah ơi mâu ăn đŏng, ta geh oh hên, oh mon, kon klai, bu kơt tay ta, oh bu Samuel, ndrel ma oh bu Adrian, oh Chok, oh bu Samot, bu Peo, bu Jimmy, tâm lĕ rngôch khân păng bơh nhhơr săk jăn. Nti nau may ngơi tâm 3 năm. Ăp nau jŭk jêr, nau geh găn, nau săk tât. Khuah mâu tŏng, tâm dăp ndơ dŏng, khân păng ăt srôih đŏng. Mông aơ ŭch Kôranh Brah tâm kăp kơl khân păng đŏng. Bu rnguai tâm rnăk sa khân păng tu ai. Gay măt dŭt pah kan ma Kôranh Brah nau jơ năp. Nau rêh jêng lah jơ năp, mâu gĭt, may mra săch, may mra kuăl. Tâm kan may dŭt jêng, tâm ti, măt mơh, ngih Brah Ndu aơ. Tâm jêng play Brah Ndu. Nau nây, tĭng năm Kôranh Brah saơ, tâm nuih n'hâm khân păng. Hên knŏng saơ tơr ti, saơ Kôranh Brah saơ tâm trôm, nâm bu hđăch Đavid Brah Ndu saơ. Mông aơ Kôranh Brah mra kăp kơl khân păng, têk ndrêng khân păng, tâm lĕ ntil nau khân păng ƀư, ăn jêng play văch ma têh, pa kŭp ton măt nâm ăn khân păng, Brah mông aơ Brah Ndu gŭ ndrel ma khân păng. Tâm lĕ nau khân păng kan, pưh măt rnăk sa, ur sai, tât ma ngih Brah Ndu, mông aơ ŭch Kôranh Brah, nau khân păng lôch jêh tâm nau nti tâm 3 năm, lŏng tât đŏng năm nti ngơi, dăn Brah Ndu lŏ kơl lŏ khân păng lŏ srôih đŏng, lŏ mâu dăn Kôranh Brah kăp kơl. Lĕ nau nây nhhơr siam ma Brah Ndu, jao lĕ rngôch khân păng tâm ti Kôranh Brah, jao lĕ rngôch phung chroh. Tâm năp kơ mĭn dâk jêng ngih Brah Ndu, may mâu knŏng chăp ndơr, mâu ƀiă ăn dâk jêng tâm hên, geh nau may ngơi, play jêng văch ma têh, nau nây nau may ŭch. Mbơh sơm lĕ nau mâp Păng Yêsu Krist. Amen. Lŏng ah dăn he gŭ. Ok, mông aơ păng dăn.